Hoko mai kiate au, ʻoku lua lala ia, ʻa e Tuʻineau mei Fisi. ʻOku ou ʻi ai he ʻaho ni. Pea ko e fāmili, ko e ngāue ʻa e tangataʻeiki, pea mo e kau tangataʻeiki Kāmeli, ko e tauhi ʻa e fanga monumanu ʻa ʻUlukālala he taimi talitali ai mei he haʻa tuʻi, mei he siasi, mei he fāmili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku kei tuku fakaholo pē ʻa e fatongia ko ia ʻo e kolo ko ia ko Kāmeli. Pea ʻikai ke pehē ke ui he ʻaho ko ia hono fakahingoa e kolo ni ko ha kiʻi pulu pē, tapu ē, pe ko ha hoosi, pe ko ha puaka. Kae ui ia ko e fuʻu kāmeli. Ko e kāmeli ko e manu ia mei he ʻĒsia ʻa ʻene lahi. Koeʻuhi ko e kolo ko eni honau fatongia. He naʻa nau fai fatongia ki he tama tuʻi, Taʻahine Kuini Sālote, ʻo fai mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea pehē ki he tuʻi he ʻaho ni, Tupou Ono. Pea lele hono ʻave ki Vavaʻu, ʻo ʻalu ʻo ʻaʻahi ʻene ʻuluaki meʻa, ʻo hāʻele ki Vavaʻu. Pea ui atu, ʻe haʻu ha taha toʻo hono fakamalu. Pea ui atu kia Tupou Tuʻineau mei he ngotoʻumu, ke haʻu ʻo fai e fatongia ko ia. He tonu ia ai pē ha taha ia ke ne fai. Kae ʻikai ke ne fai. Ko e tangata pē ia ʻoku ne fai e fatongia ko ē ki he tuʻi. Ko e MC, ko e tea ia e ʻamipelela e tuʻi, ʻene ʻaʻahi atu ki Vavaʻu. Ko e ʻaho ni, ko e ngaahi faʻē eni, ko Manu eni, ʻoku tuku hono maka he ʻaho ni. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko hoʻo laumālie lelei. Lava e fatongia ki Tonga. Fakaava e Fale Alea mo e ngāue. Ka ke toe meʻa mai he ʻaho ni, ke ui ai e loto e fāmili mo e fahu, ko hoʻo ʻofa hulu, ʻo manatuʻi mai e fāmili masiva ko eni. Ka ko ia ko hotau fatongia, ʻa e ʻEiki, pea pehē ki he tama tuʻi mo e houʻeiki, kau nōpele ʻa e tuʻi. Tatala e maka ʻo Manu, laumālie ʻo kole atu ki he fāmili, ʻe tatala e maka. ʻAsela. ʻAsela. ʻAsela nawa. Mai ko ka me lau e. Our beloved Manu Talaaho Lapota Havili, youngest daughter of Anastasia Milika Wolfgramm of Prussia, Germany, Koloa, and Sione Teumohenga Lapota of Kāmeli, Neiafu, Vavaʻu, beloved wife of Tevita Filipe Tupoutoʻo Kaetau Havili, ʻa ia kuo mamaʻo atu he 1987. In loving memory of Manu Talaaho Lapota Havili, heaven sent, 28 December 1931, heaven bound, 4th of July 2025. A woman of prayer who faithfully lifted her children and generations before God. A cherished grandmother to many, a devoted mother of 14. The late Sateki Vainikolo Havili, the late Elisi Vai Havili, Pātea Havili Faleafā, Sela Havili, Tevita Havili Kaetau, Mele Havili Houvau, late Solomone Havili, Salote Vulase Havili ʻIlalio, Viliami Lelea Havili, Solomone Tupanakolo Havili, Ema Luisa Havili Palenapa, ʻUluaki Roki Kaetau Havili, Tevita Fukofuka Wolfgramm, Sela ʻOtoʻota Kakala Maimoa Taufaʻahau Havili, ʻofa atu, toka ā siʻemau faʻē mo e kui tōnunga ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. All this blessing, the stone, and this honor from the Moses law. Honor your father and mother, so your days may long in the land which the Lord your God was giving to you. White hair is the crown of glory, and seen most of among the godly. Today we gather here to honor and give the respect through the long years of Manu and his life and righteousness. May your Holy Spirit be all blessing that stone, for your glory, that your name be glorified. Father, Son, and the Holy Spirit be with us today, and for your stone to be respected in years to go. Amen. Voice, voice. Ko e ʻamanaki eni ke fai ʻetau fononga ʻi he hala. ʻE Sihova, ke tau toe fononga ʻi he hala faingataʻa. Mālō Sīsū, mālō Sīsū, ʻa e hala faingataʻa. Lord be with you. Peace of God which passes understanding, keep your hearts and minds in the knowledge of love of our Lord Jesus Christ. ʻEiki, ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, lahi ʻi he ʻilo kotoa pē, hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia kolosi, hoko ia ko e tāpuaki kiate kimautolu. Tāpuakiʻi e nōpele, fāmili, e fānau mo e fakamokopuna. Tamai, e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Lava atu. Ko e fakamālō ki he kakai faifekau he fakakakato ʻetau houa mahuʻinga ko eni. Ko e kiʻi vakanō, kae ʻumaʻā e kiʻi maama manu ʻa Uimu. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi papanaki he ʻoku teuteu he, ko e tangataʻeiki faifekau ko eni, e kiʻi vakanō, ʻoku ou tokoua ʻaki pē ko homau ʻulumotuʻa ʻene fāmili Havili. ʻA ia, siʻi faʻē ko eni, naʻe mole ki he fāmili Havili pea ne lau ia ia, Uimu, mole au. Ka ko e anga foki ʻetau fononga, ka ʻoku te mali leva ki ha fāmili, pea te hiki mo hoto kiʻi kelekele, naʻe pehē ʻe he faʻē fika. Ka ʻoku loto fiefia e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili Havili ke talitali e faʻahinga kotoa ʻo Manu, lava mai he efiafi ni, ko e toʻu ʻa e taʻu ni, ko e kiʻi fale hei ʻo tahu ke, ko e meʻa atu ki ai ʻo fakamāmālohi, ka tau toki mātuku ai. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou naʻe fai fatongia, ko e kiʻi fili meni ʻo te kia ngofua. ʻOku ou fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha tō fatongia ko e tōnounou. Ko ia pē kiʻi fanongonongo, tuku mai ki he ʻulumotuʻa. Mālō, so, taki mai pē ha tau pila. Tau pila, ʻo mata pule ora. Tau pila. Patahanga lele vali ne. ʻO ia. Mālō, mālō. Ano. Ia, ʻoku ke naka. Pea ʻe nōpele ko e ko ia. Mo tolu ʻoku hoko atu. Lopini nōpele ko ʻene sio fakatoketā ko e kane papulo. Fahu, meʻa hake ā ko ki heke ʻa ha tā. Mai, fānau, ʻa ha tā. All the family sisters coming to the photo. ʻO mai. ʻA tau pō tau tā. Mo tō mai he naka, lato tā mai mo tō. Lopini mo Line. ʻIo, kai fahu mo Lopini mo. Ai, haʻu mei tō a, ʻo mai. Ai, mei he, ʻo mai, mei a kuai ai, ʻo mai. Pala pe pa. ʻOkei. Tuma ke ai tā e fahu mo meʻa, ngau kai tō toko. Billy, come and hold this for Hulu. ʻIo, ʻokei, mālō. ʻAia, ke mele tō ʻoe. Hurry up, ke lepi, lepi. Pelu ē, pelu fakalelei ke. Te mo toki fale kai. ʻAve, ke ʻave, no, ke ʻave, ke te mo. Ai ke mata mata te ai. ʻAio, pelu, ia. ʻAio, pelu, pelu fakalelei ka te ʻave. Mo ō ʻo pelu. ʻInga ke pelu ai, ʻo, ʻai pelu ai. Mo kiʻi tatali ke kiʻi ʻai kiʻi ngāue ko eni ē. ʻAi kiʻi ngāue ē. It's gonna be 2 years old. Yeah. Did you see the story? No, the first one. Gosh. Toko ua. Mono. Mo fakalelei ki he meʻalele ʻa. Mo ʻa, lepi. Kalanga solo ke nofonofo ai pē ai ke ʻore ke. ʻO mai ʻo tuʻu mai heni e all Manu friends. ʻO mai tuʻu. Where's Pātea? ʻOsi ka Pātea. Ai ko ia ko makasi ala taia Oh, where, where? Okay. Yeah, okay. Sio mai. Mau, e fai, fakaʻosi. Ka hala ia. Tuʻu mai, fahu, ke sio mai fahu. Fakamolemole. Ko koe ʻoku mahuʻinga he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Okay, okay, tuʻu mai, tuʻu mai. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Ni tau tata. Oh, yeah. Oh, yeah. Okay. Sio mai. Sio mai. Nice. Hei, mo haʻu, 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 haʻu. ʻO fē ʻa Patea naʻá ku sio ki ai? Hua ta to tu. Oh, hi, ʻulu. Explaining it. We take a photo. Everybody? ʻIo. ʻIo. Line, ko ia. Tangutu he meʻa, puke tangutu he te mo tā ko ia. Tangutu ki ʻolunga. ʻAi, Line, sio mai. Oh, I see. Mau. Ma. ʻAi mai toe fie ʻilo mai mei Siapani. Sai. Esi. Apu, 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 apu. Sina mai ʻuluaki. Nā, nā, ʻosi meʻa ia. He's still here. ʻE, ʻoku sio mai ia he live ko ē. Kuma Line, kuma. Kuma. Ma. Ma. Ok. ʻE, he tangata ia Line, he Line. He tangata ia te ke te au ka feituʻu ka liʻaki mei he Hawaii. Thank Thank you. you. Tuʻu maʻu ai. Yeah, we'll go to that. ʻIo. Ka toki sio ʻanai Line. Yeah. Sio mai. ʻIo. Okay. Hei. Toʻo tuitui pē ke ʻalu ke tau ki falekai ke ʻalu fai fatoki ai. ʻIkai. ʻAlu ke tau ō ke ko ko ti alo. Sio ko koe pē taha ku ke. Come, let's go take photos. Come, guys. Mo mai. Where are you, right? Lote, ki falekai he fiha? Pea haʻu lia puka e ngā, vave taimi. Vave taimi. So, ka vā puka tau ai. ʻE, fetuku ʻusea ʻave ki he veni ka, help take the. ʻO fē maha no tā haʻu. Rocky. Fefeaki. ʻOua ʻe sio tangi mai. Ka se kau. You come, you come follow me. Where's the car? Where's the, oh, you know, Haʻu ke tau ki falekai. Ia, ko eni. Akucho. Ia, ma. Hei, be, hei, be. Lote, Lote, ko fē falekai? ʻO e Kasela. It's all right. Ah, Kasela. It's all right. Tātou ko e ko e point kātoa. ʻO fai lotu. ʻE, Lopeti pea mo. Fai lotu. Fai lotu. Lopeti mo Tesili. Fai lotu. ʻAi ko e round. ʻAi ko e kulu pē ka mai. Ka point. ʻO ale ka. ʻE lo ko ko sa so. ʻAi, mau ke, mau tō, ʻai, ko ke pohi vai. Mau ke fion tu, mau fai tu. ʻAi, every week. Okay. ʻAi, tau tō, ko ta a fere. ʻO tama ko ni me kolo mo. ʻO tama. Ka ka mapau, ke te ia e ai o ke tuna. Mari ke tisi. Holland. Ke lava, lava. ʻOmai, haʻu, haʻu he maka, mou mai. Fifi. ʻIa. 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 Okay. Okay, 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 I'll take my mother to the movie or something. Yeah, so that's it. That's it. But yeah, hospital. Yeah. Sai, ko ia. Ko e ʻai ke moʻui e. Oi. Ka fai tā. Ore va ke ui. ʻOkú ke kau ki fē ia? Ko hai? ʻOkú ke kau ki fē ia? Ei. Nei. ʻOkú ke kau ki fē ia? Thank you. Nei. ʻAi ka, ʻoua te, ʻai ke vato a kapo luai. ʻE, vave ki he. Ei. Nei. ʻOua. Tango pē, tango pē, tango pē, kai poi. Ko ia, ko maʻu pē. Ko maʻu pē. Sit down. Ko ia. ʻOua, te tuange koe, sit down. Tuange koe. Ko e totolo no e ko ki tahi nei a oku. Oh, yeah, okay. Ia. Mo sio mai mo tolu. Sio mai. Ei, foʻi tolu ko ē mui ko, ka mo meo ke mui. Sio mai. ʻAi, ʻa Eli ke ʻasi. ʻIo, ko fē ā? Pilinisi. Kai tama ko ni, e tuli ko ni. Sio mai, sio mai. Maʻu mo e fahu. ʻOku moʻui e meʻa fai. ʻO te tokanga ko ke koloa pē sio ma salo te atu ma. ʻOku tokanga ko ka me. Me taki ai. Koloa pē ke sio ma salo te ku. Kamo kamo. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIa. Mai. Ala ngeko. Tuʻu maʻu, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu. Eli, tuʻu maʻu Eli, tuʻu maʻu Eli. Ka piʻi pē ko e tuli ki ko e o tike hoha ka pete na asi. Oh, yeah, a lot of friends. Tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu, tuʻu maʻu. Ei, Sasi. Okay. E ke mena tolu ka he ʻuhinga ko. E mena tala ia, Elisi ake ake. A ko tanga ko ne ʻofa ana ke ne tahi ne ko ʻofa ki to fo ai to. ʻIa. Ei, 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 fakamaʻu e ʻai ka tau ʻalu, ha, ʻio, vave pē taimi. ʻIo, okay, Mele. ʻIo, come. ʻIo, ʻio. All good things take time. The best things take time. It's like you're here to be. Tuʻu maʻu, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu, Mele. Sio mai, Mele. Yeah, okay. Tita. Tata, tata. Wonderful you. Mo ngāue ke? ʻIo, ngāue hoa ʻi Falehine. Finally. Maha koe ko ela. Numa tu kusa no ale. Here's my phone. I'll take a picture. Ma. Ano nge ko ki. Tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu, tuʻu maʻu. ʻIo. ʻIo, ʻosi pē ko e ʻalu atu Patea. Vili ʻa lahi na. Vili ʻa lahi na. Are you gonna come to the place? To the place? Yeah. Good morning, everyone. This is your host, Lucy. Hope everyone is doing well. Take it. Yeah. Yes, come stop by home and I'll give you some. So, Tasia. Yeah, that's okay. I got some for this. Yeah, I got some. Yeah. It's only her enough for her only day for me. Oh, okay. I'll turn this around. Coming. Join the family now. Join the family now. Follow. Come, Tasia. Come, Tasia. Oh, yeah. Come down. Yeah. Oh, yeah. She can hold it at the front. Come down. Lulu, you come that side. Come sit there. That's okay, we're so lost. Hey, hey, come that side. Oh, where's your money? Well, I didn't really, yeah. Oh, husband, but Solo, how? Solo. Yeah, he's coming. No, no, it's okay. It's all right. Why they are here? Tuʻu maʻu. Okay. Kau ka melia na mei tā, kau ka mau, kau mau, yeah, mau kau ka manu he tā, ē? ʻIo. Ko fē, masi ko ki pato. Pea pea ia ko e lose mau. Tēvita. Pei. Pei. Te sili dan ke ua tu no to wa. Papa te kai ana. ʻIo. Ko au? Lose moʻoni ʻe taha, lose mālie ʻe taha. Ongo lose moʻoni ē. Ko e ngaahi ue ke, ko e lose pē taha kui mo i, ko lose taha kui ke. ʻIa, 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 ma taha. Lose mālie. ʻIo. Patea, pū mai ai, pū mai ai. Pū mai ai. Pū mai ai. Ko ia. Tēvita. Si. Ko e ngaahi pātaha mo tolo ʻiloa he ui ngata. Ei. Patea. Patea, come. Muli no pe. Ko ia. Ko ia. Ei, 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 sio mai, sio mai, sio mai. Solo, tuʻu maʻu ē Solo. Solo, tuʻu maʻu ē Solo. Maʻu, maʻu pē. Hepa, ʻe Sālote. ʻE kuo sake ne siki, hake mata ata hiko, kata tonga ina ave. Kui, mō mai. ʻIo. Mō mai, tuʻu mai, kui. Tuʻu he. ʻIo, ʻio. Kalo haʻu, kalo haʻu tau te meʻa ʻuke a Sela. Ke tau haʻu. Kalo haʻu. ʻAlu ki ē. Si, pe ke ke ʻasi. Kalo. Pe ke ke ʻasi. ʻAsi. Pe mai sea. Mai sea ke tangutu ai. Tangutu he sea ka. Kalo, tangutu he sea. Tuʻu. Pea mo ke tuʻu mo fakaela. Ma. Fanongo Tēvita ko ʻulu motuʻa. Tuʻu maʻu. ʻAsi kātoa, taha. Taha ʻosi, ē? Ok, ko ʻene ʻosi ia. ʻIo, kau eni. ʻIo, ok, Patea. Miki. Sir Miki. Maka. Tonga maua. Maua vaka ia o. We're gonna come back. We're gonna be Hanga mai, hanga mai. Hanga mai pē ngaahi kai ke meʻa ho paitaʻi ko ke situʻa mai. Ko ia, hanga mai. Ko ia. Sio mai. ʻIo, sai ia. Sio mai, mamata tuma ho. Tuma, tuma, tuma. Tuma, tuma, sio. Sio, tuma. Ok. Hanga, sio. Ok, mālō. Fui. Siasi, ʻai mau fui tā. Fui, mata kaya ke fui, ē. One more, one more, Siasi. You have to pay Siasi. ʻAi, ē. Go again, Siasi, do it again. ʻAi, ē. Koe. ʻAi, ko e ua na ngalo sa. ʻIo, ok. Mary, hake kau e ua. Ko koe, Mary. Ka Mary, ko e, Does she have a lot? How much? Sa siʻi pā manu ke pau siʻa ke maka. ʻIkai. ʻIkai. Tuma. Tavasi, tavasi. Ok. Right. Mavahe ni. Mavahe ni. No, not finished yet. Ia, vaka ke mu. Vaka. Uncle George, can you get a photo of us first? Isa, George, make us a photo before. Hey, George. Siasi. Taha, ua, taha, ua, tolu. Three, four, four, three, four, five. Okay. This will be the last one. This will be the last one. ʻIo, ko e taha ko fau si ena e. Sorry, I put my mic here, my finger. Tuma, tuma, tuma. Ok, mālō. ʻOsi. Ka tau ʻalu. ʻE, hā hoʻo lau fiunga? No? Yeah. One more? Oh, that, oh, see. I don't know why we just Go over there. Just stand over there and wave to everyone. Wow, ballerina Isa. One, two. Siasi, ʻai, mahita heni, mahita. Asia, tokanga ki he tā ko ē. Asia, ʻai e meʻa ke tā ko ē, ko ʻalu ke meʻa faitā. I'm just getting behind the scenes. Kalo, te tau ō ki he meʻa. Wait. Pale Napa basketball team. the big cup. Are you joining the NBA this year? No. Uncle George, can you get a photo before you come? Come on. Lenny, Lenny, come. No, George, I want a photo of you though. Can you? How are you? I'm gonna get a photo. Wait, wait. Tau fui. Tau fui. Wait, ala tau fui. Tau fui, taki a Winnie. Lote, ʻoku ʻalu ai pē mo e meʻa ko eni. Taki a Winnie. ʻAlu ai pē. Koe. Okay, three. Are you getting them? Yeah, yeah, no. Okay. Three, two, one. One more, three, two, one. Oh. Three, two, one. Three, two, one. Yep. Three, two, one. Wait, wait, wait. ʻIo atu masisi au si kumi atu. Camera? Three, two, one. Atu to mo mata so ata. One more. Aue. Yeah. Ready? Three, two, three, two, one. Feʻunga. Three, two, one. Feʻunga fāua ia. Okay, we got it. Feʻunga fāua. Okay. Last. Feʻunga ʻo Fatu.